दया, कई व्यू? काका, का कर रहा सा? सॉरी, सॉरी, सॉरी दया यार, तुम तो री में आ गए। री में कई आवे यार, ऐसा लपकी लपकी नंगा कर रहे। देखो, मूं नंगो भूखो नहीं हूँ, घर ते आई हमन में। अब आ टिप्पल तो के साल तो हो जाऊँ। No, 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 no. मेरा ढंग से काम करो लो न तो। हाँ तो बोलो, कई व्यू? काय बुलाया मने? अपना जो पावड़े वाला केस है ना। तो पावड़ो वो अपने वेंट्रेट मोर। बस वही। हाँ तो? वो अभी तक सॉल्व नहीं हुआ। हाँ तो वो तो वे भी नहीं का। क्या बोल रहे हो? अरे हाँ, मतलब सॉल्व करना है उसको। हाँ, ठीक है। उसके लिए ऊपर से प्रेशर है। सर, काय बात है? क्योंकि उस बात को हो गए अभी 6 महीने। 6 महीने थोड़ी गए, मारे हिसाब से वणी बात ने 12 महीने ऊपर हो गया। वो कैसे? अरे यार, अपने अभिजीत री बाई मरी थी। हाँ। वणी टेम बाई मरी थी फिर। हाँ, हाँ। तो अबार का यूं के अबार एक दो दिन पहला, मतलब परसों दिन री बात है यार, पासी बरसी जिमणू तू, हूँ जिमवा नी गयो तो, तो 12 महीना में बरसी। हाँ। मारा हिसाब ती 12 महीना ऊपर वई गयो ने बात ने। इस केस को रखो साइड में। मेल दो। तुमने जिमने का मेरे को क्यों नहीं बोला? अच्छा, हाँ, जिमवा आपने कीदु तो ने तो। कब बोला? मैं कोई सा जिमना ही छोड़ता ही नहीं हूँ यार। फोन ही नहीं लगाया यार तुमने। अरे सर, लगाया यार, मान लो फोकट में हिंदी बज जाएगा और कई नहीं। अरे नहीं लगाया यार तुमने। अरे यार सर, वंदन जा रहो तो मैं, वंदन जाता पे सब पहला थाने फोन लगायो। तो भाभी फोन तो किन का क्या काम है? मैं भी जिमवा जा रहा, मौसम में वान भी लागेगा क्या? हाँ, वो नहीं आ रहे हैं, अभी ठामड़े धो रहे हैं वो, इसके बाद मेरे सिंतर धोएंगे, झाड़ू पोछा करना है, वापिस शाम का खाना ही बनाना है। कहाँ जा रहे हो? यूं कोई ललका इन्हें नवट दो मने यार। ये नवरा थे भी सफा लोगां का पिट्टू हो यार। अब केवड़ा मत मने यार, ये मारा इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, यहाँ शो पे अपनी आपसी घर की बातें मत करा करो। तो थे यार, जिम्मा रुका ला रहा बस में यार। काम रुका, काम पे ध्यान दो क्या? अरे तो बोलना चाहिए ना तुम्हें, मैं भी तो आ जाता खाने के लिए। सफा लोगों ने माता सड़े मेरे जी रहत कोनी यार। सॉरी, सॉरी दया, माय मिस्टेक, माय मिस्टेक। ये जिमने को रखो साइड में और वापस केस चलाओ। हाँ, बोलो, क्या कह रहा? अपना जो केस था पावड़े वाला। हाँ। उसको सॉल्व करना है। तो वो तो साल भर में जो अपना तब्बे के वो कर लांगा। तो वही तो, तुम टाइम से काम पे आ ही नहीं रहे हो तो कहाँ से सॉल्व होगा? अरे यार सर, तो घरू काम देखणु पड़े यार। ए मारे तो पहले यहाँ से कई उबुन वैरू यार, वही घरू भी देखणु पड़े के। रिंगणा खावा कई? नहीं, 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 अब रेगुलर काम पे आना है। ये केस बहुत जल्दी सॉल्व करना है क्योंकि ऊपर से बहुत ज्यादा प्रेशर है। अरे सर यार, सब हमजू मूं, पर ठीक है यार। अब देखो, थान लोग है क्या, अब मारी बी लोग है। पर थान तो हिंदी वारी है, अपने गामड़ा री है। ये लंबा लंबा दे भाई, लंबा, कई करूं? ठीक है, फिर आई रहो हूँ। करो, चलो, इनके अपनी सोना में इन्हें। तो अब क्या करना केस का? तो केस तो करांगा कि सॉल्व। चलें फिर? चलो। चलो।